आकाशवाणी। खबरां श्रुति खजूरिया कोला। सरकार ने लगभग 4800 करोड़ रपें दी पृथ्वी विज्ञान योजना गी मंजूरी दित्ती। पुलस महानिदेशकें ते महानिरीक्षकें दा अखिल भारतीय सम्मेलन जयपुर च शुरू। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर 8 जनवरी गी विकसित भारत संकल्प यात्रा दे लाभार्थियें कन्नै गल्लबात करङन। सरकारै आखेआ ऐ जे अजें तगर 91 कोयला खदानें दी नीलामी सफलतापूर्वक कीती गेई ऐ। नीलामी कीती गेदी खदानें शा उत्पादन कन्नै 33,000 करोड़ रपें शा मते दा सालाना राजस्व हासल होने दी मेद ऐ। ते उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ होरें दिल्ली कैंट च एनसीसी गणतंत्र दिवस शिविर 2024 दा उद्घाटन कीता। खबरां तफसील कन्नै। सरकार ने 4797 करोड़ रपें दी लागत कन्नै पृथ्वी विज्ञान योजना लागू करने दा फैसला कीता ऐ। केंद्रीय मंत्रिमंडल दी बैठक च एह् फैसला कीता गेआ। इस योजना च फिलहाल जारी पंज स्कीमें गी शामिल कीता जाग। एह् न, वातावरण ते जलवायु अनुसंधान, मॉडलिंग ऑब्जर्विंग सिस्टम ते सर्विसेज, एसीआरओएसएस, समुद्री सेवा, मॉडलिंग एप्लीकेशन संस्थान ते प्रौद्योगिकी 0 स्मार्ट, पीएसीईआर, सिस्मोलॉजी ते जियो साइंसिस ते अनुसंधान, शिक्षा, सिखलाई ते आउटरीच, आरईएसीएचओ। पृथ्वी विज्ञान योजना दा मकसद भू प्रणाली ते परिवर्तन दे महत्वपूर्ण संकेत रिकार्ड करने आस्तै वातावरण, समुद्र, भूमंडल, हिममंडल ते पृथ्वी दे ठोस हिस्से दा अवलोकन करना ऐ। मौसम, समुद्र ते जलवायु खतरें गी समझने ते अंदाजा लाने ते जलवायु बदलाव दे विज्ञान गी समझने आस्तै मॉडलिंग प्रणालियें दा विकास करना बी इसदा मुक्ख मकसद ऐ। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अयोध्या हवाई अड्डे गी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ते इसदे नां महर्षि वाल्मीकि हवाई अड्डा अयोध्या धाम घोषित करने दे प्रस्ताव गी मंजूरी देई दित्ती ऐ। अयोध्या हवाई अड्डे गी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे दा दर्जा थ्होना ते इक वैश्विक धार्मिक थाह्‌र दे तौर पर अयोध्या दे महत्व ते इसदी आर्थिक संभावनाएं गी एह् मूर्त रूप दिंदा ऐ। मंत्रिमंडल ने पेट्रोलियम ते कुदरती गैस मंत्रालय ते जल कार्बन क्षेत्र च सहयोग पर गगनयान ते कुदरती संसाधन मंत्रालय बश्कार समझौता पत्र गी मंजूरी दित्ती ऐ। एह् समझौता ज्ञापन जल कार्बन क्षेत्र दी पूरी भारती मूल्य श्रृंखला गी सम्मिलित करदा ऐ। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 2030 तगर सिफर कार्बन उत्सर्जन दे लक्ष्य गी हासल करने आस्तै भारतीय रेलवे गी समर्थन देने आस्तै पिछले बʼरे जून म्हीने च भारत ते अंतर्राष्ट्रीय विकास आस्तै यूएसएआईडी ते भारत बश्कार इक समझौता ज्ञापन पर होए दे दस्तखत बारै बी मंत्रिमंडल गी जानकारी दित्ती। इसदे अलावा केंद्रीय मंत्रिमंडल गी मॉरीशस दे पोर्ट लुइस च भारत अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, इसरो, ते मॉरीशस अनुसंधान ते नमियें काढें सरबंधी परिषद, एमआरआईसी, बश्कार होए दे इक समझौता ज्ञापन बारै बी जानकार कीता गेआ। शिड़क यातायात ते जरनैली शिड़कें सरबंधी मंत्रालय ने आखेआ ऐ जे देसै च राष्ट्रीय जरनैली शिड़क सरिस्ते च 2014 दे मगरा 60 फीसद बाद्धा होआ ऐ। शिड़क यातायात ते जरनैली शिड़क मंत्रालय दे संवाददाता सम्मेलन च सचिव अनुराग जैन होरें जानकारी दित्ती जे 2014 च देसै च कोई 91,000 किलोमीटर लम्मी राष्ट्रीय जरनैली शिड़क ही, जेह्‌ड़ी 2023 च 1,46,000 किलोमीटर शा मती होई गेई ऐ। पुलस महानिदेशकें ते महानिरीक्षकें दा त्रौं दिनें दा अखिल भारतीय सम्मेलन अज्जै थमां जयपुर दे राजस्थान अंतर्राष्ट्रीय केंद्र च शुरू होई गेआ। गृह मंत्री अमित शाह होर उद्घाटनी सत्र च मौजूद हे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर कल शनिवारें ते तारें इस सम्मेलन च हिस्सा लैङन। गृह मंत्री अमित शाह, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री ते केई होर सीनियर ऐह्‌लकार बी हिस्सा लै करदे न। इस दौरान सुरक्षा सरबंधी केई मामलें पर चर्चा होग, जिंदे च जम्मू कश्मीर च सुरक्षा हालात, साइबर अपराध, आतंकवाद रोधी चुनौतियां, खब्बै बक्खी अत्तवाद ते जेलें सरबंधी सुधार मुक्ख करी शामिल न। इसदे अलावा नमियें तकनीकें आसेआ पेश चुनौतियें जिʼयां आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ते डीप फेक बगैरा बक्खी बी चेचा ध्यान दित्ता जाग। नमें आपराधिक कानून दी अमलावरी लेई रूपरेखा पर चर्चा बी इस सम्मेलन दे मुक्ख एजेंडे च शामिल होग। सुरक्षाबलें कश्मीर घाटी दे शोपियां जिले च बंदिश आले आतंकवादी गुट लश्कर ए तैयबा दे इक आतंकवादी गी मारी मकाया ऐ। एह् आतंकवादी इक फौजी जवान, इक कश्मीरी पंडित ते गैर मकामी श्रमिक दी हत्या च शामिल हा। मारे गेदे आतंकवादी दी पंछान बिलाल अहमद भट्ट दे तौर पर कीती गेई ऐ। फौज, पुलस ते सीआरपीएफ दे जवानें दी सांझी टीम नै इलाके च आतंकवादिएं दी मौजूदगी बारै टकोह्दी सूह् थ्होने परैन्त अज्ज बडलै तपाशी अभियान चलाया हा, जेह्ड़ा टाकरे च तब्दील होई गेआ। पुलस दे रिकार्ड मूजब, मारेआ गेदा आतंकवादी केई वारदातें च शामिल हा। इंदे च फौज दे इक मकामी जवान उमर फयाज ते दो गैर मकामी श्रमिकें दी हत्या आले मामले बी शामिल न। इसदे अलावा, एह् आतंकवादी सुनील कुमार भट्ट नां दे कश्मीरी पंडित दी हत्या ते चोटीगाम शोपियां च दे दो कश्मीरी पंडितें गी जख्मी करने दी बुजदिलाना कार्रवाई च बी शामिल रेई चुके दा ऐ। एह् आतंकवादी 12 मकामी नौजवानें गी आतंकवाद दी बत्ता पर पाने दा बी कसूरवार ऐ। टाकरे आली थाह्र थमां सुरक्षाबलें हथियार, असला ते किश एतराजजोग समेयान बरामद कीता ऐ। इंदे च इक एके रफल ते ओदियां त्रै मैगजीनां बी शामिल न। तोआईं, बडगाम पुलस जिले दे वीरवाह इलाके थमां आतंकवादिएं दे सत्त मददगारें गी हिरासत च लैंदे होई आतंकवादिएं दे इक लौह्के गिरोह दा पर्दाफाश कीता ऐ। आतंकवादिएं लेई कम्म करने आले सब्बै आरोपी भड़काऊ पोस्टरें राएं राष्ट्र विरोधी दुष्प्रचार फैलाने दे कम्मै च शामिल हे। इस गिरोह दी अगुवाई रोमेन रसूल शेख ते इरफान नजीर शेख नां दे आरोपी करा करदे हे, जिनें कि पुच्छगिच्छ दौरान एह् कबूल कीता जे ओह् एह् कम्म अपने पाकिस्तानी लश्कर-ए-तैयबा दे हैंडलर दे आखने पर करा करदे हे। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी होर औंदी 8 जनवरी गी दपैह्री 12 बजे विकसित भारत संकल्प यात्रा दे लाभार्थिएं कन्नै वीडियो कांफ्रेंस राएं गल्लबात करङन। इस मौके पर ओह् किट्ठे अग्गै भाषण बी देङन। विकसित भारत संकल्प यात्रा दे कार्यक्रमें दा आयोजन मुल्ख भरै च कीता जा करदा ऐ। इंदा मकसद 100 फीसद योग्य लाभार्थिएं गी सरकारी योजनाएं दे दायरे हेठ आनना ते इस गल्ला गी यकीनी बनाना ऐ जे इनें योजनाएं दे लाह् समेबद्ध ढंगै कन्नै सब्बने लाभार्थिएं गी हासल होई सकन। ओडिशा च विकसित भारत संकल्प यात्रा दा गर्मजोशी कन्नै स्वागत कीता गेआ। बक्ख-बक्ख उमरी दे लोक इस यात्रा दा स्वागत करने लेई आवा करदे न ते बड़े गै उत्साह कन्नै एह् एह्दे च शामिल बी होआʼरदे न। साढ़े संवाददाता नै दस्सेआ जे लोक मुल्ख गी विकसित बनाने लेई सगंध बी लै करदे न। विकसित भारत संकल्प यात्रा छड़ी जनसंपर्क दी पैह्ल नेईं ऐ, सगुआं एह् सरकारी योजनाएं दा लाह् हर नागरिक तगर पुज्जी सकै, एह् यकीनी करने दी दिशा च महत्वपूर्ण कदम बी ऐ। इस यात्रा गी 25 जनवरी तगर राज्य दे सारे हिस्सें च पजाने दा लक्ष्य मित्थेआ गेदा ऐ। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी हुंदे जी20 इक धरत, इक राष्ट्र, इक भविक्ख दे नजरिये तैह्त भद्रवाह विकास प्राधिकरण, मुकामी पुलस ते ग्रामीण विकास विभाग नै रलियै इक अभियान गी शुरू कराया ऐ। इसदा मकसद पर्यावरण दा संरक्षण करना ऐ ते इस दौरान कुदरती ढंगै सिर खपने आले ते नेईं खपी सकने आले कचरे गी बक्ख-बक्ख थाह्रें थमां किट्ठा करना, उसी साफ करना बी ऐ। इसदा मकसद मशहूर सैलानी थाह्रें थमां, जियां जे भद्रवाह पठानकोट जरनैली सिड़क कश गुलडंडा थाह्र ऐ ते इसी साफ करना ऐ तां जे एह् सैलानिएं गी इत्थें औने लेई होर बी आकर्षित करी सकै। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी हुंदे परीक्षा पे चर्चा दे सतमें संस्करण आस्तै माई गॉव पोर्टल पर 1 करोड़ थमां मते पंजीकरण होई चुके दे न। शिक्षा मंत्रालय नै दस्सेआ जे इस बʼरे 4000 सोआं मते प्रतिभागी प्रधानमंत्री हुंदे कन्नै चर्चा करङन। शिक्षा मंत्रालय नै दस्सेआ जे इस बʼरे इनें प्रतिभागिएं गी प्रधानमंत्री हुंदे कन्नै चर्चा करने च खास करी मजा बी आग। मंत्रालय मूजब कार्यक्रम नमीं दिल्ली दे भारत मंडपम च आयोजित कीता जाग। चर्चा च हिस्सा लैने लेई माई गॉव पोर्टल पर 11 दिसम्बर 2023 सोआं इक म्हीने दी 12 तरीक तगर 6मीं थमां 12मीं जमात तगर दे विद्यार्थी, अध्यापक ते अभिभावकें आस्तै इक सोआल जवाब प्रतियोगिता शुरू कीती गेई। इसदे च चुने गेदे 2050 प्रतिभागिएं गी परीक्षा पे चर्चा किट प्रदान कीतियां जाङन, जेह्दे च प्रधानमंत्री हुंदे आसेआ लिखी दी कताब एग्जाम वारियर, हिंदी ते अंग्रेजी च, ते इक प्रमाण पत्र बी शामिल ऐ। सरकारै दस्सेआ जे अजें तगर 91 खदानें दी सफलतापूर्वक नीलामी कीती जाई चुकी दी ऐ। कोयला मंत्रालय मूजब, छे वाणिज्यिक खदानें पैह्ले गै कोयला उत्पादन शुरू करी दित्ते दा ऐ ते होरनें त्रै च औने आले म्हीने च उत्पादन शुरू होने दी मेद ऐ। 2020 बʼरे च प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी हुंदे आसेआ शुरू कीती गेदी पारदर्शी ऑनलाइन नीलामी प्रणाली गी मदद कन्नै मंत्रालय नै नीलामी दे सत्त दौर सफलतापूर्वक पूरे करी लैते न। नीलामी कीती गेदी खदानें सोआं कोयला खनन उत्पादन कन्नै 33,000 करोड़ रपेऽ सोआं मते दा सालाना राजस्व हासल होने दी मेद ऐ। मंत्रालय मूजब नीलाम खदानें सोआं 3 लक्ख रोजगार दे मौके बी पैदा होङन। विदेश मंत्री डाक्टर एस जयशंकर होरें आक्खेआ जे पिछले बʼरे भूंचाल करी प्रभावित नेपाल दे जिलें च मूलभूत संरचना पुनर्निर्माण आस्तै भारत 50 मिलियन डालर दी माली सहायता देग। नेपाल च 2015 मगरा भूंचाल मगरा काठमांडू च चला करदे होर पुनर्निर्माण आली परियोजनाएं ते त्रिभुवन विश्वविद्यालय केंद्रीय कताब घर दा विदेश मंत्री एन पी साउद हुंदे कन्नै सांझे तौर पर उद्घाटन करने मगरा डाक्टर जयशंकर होरें एह् गल्ल आक्खी। विदेश मंत्री होरें आक्खेआ जे पिछले बʼरे नवम्बर म्हीने नेपाल दे पच्छमी हिस्सें च आए दे भूंचाल करी जानमाल दी बरबादी करी भारत दुखी ऐ। पिछले बʼरे 3 नवम्बर गी नेपाल दे जाजरकोट जिले च 5.7 तीव्रता दे भूंचाल दे तेज झटके मसूस कीते गे हे। इस भूंचाल दे 150 थमां मते लोकें दी मौत होई गेई ही ते लगभग 400 लोक घायल होए हे। डाक्टर जयशंकर होरें आक्खेआ जे प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी होरें नेपाल दे लोकें ते इत्थुआं दे नेतृत्व कन्नै इकजुटता दी भावना बी दस्सी ऐ ते हर संभव सहायता प्रदान करने प्रति अपनी वचनबद्धता बी जाहिर कीती। डाक्टर जयशंकर होरें आक्खेआ जे प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी हुंदी अगुवाई च भारत अपने गुआंढ, खास करी नेपाल कन्नै अपने सरबंधें गी परतियै परिभाषित करने प्रति वचनें बज्झे दा ऐ। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ होरें आक्खेआ जे एनसीसी कैडेट्स च नौजवानें दी गतिशीलता समाहित हुंदी ऐ ते इसदे कन्नै संगठन दे अनुशासन दा पता लगदा ऐ। दिल्ली छावनी च एनसीसी गणतंत्र दिवस शिविर दा उद्घाटन करदे होई उपराष्ट्रपति होरें आक्खेआ जे सब्बने एनसीसी कैडेट मुल्ख दा भविक्ख न। उʼनें आक्खेआ जे भारत दे बाद्धे, विकास ते उत्थान दे एह् कैडेट सब्बने महत्वपूर्ण पक्ख न। उपराष्ट्रपति होरें आक्खेआ जे एनसीसी च समें दी पाबंदी, लचीलापन, निष्ठा ते सख्त मेहनत कन्नै कैडेट गी सक्रिय, उत्पादक ते सब्बने थमां मता कीमती मनुक्खी संसाधन बनाया जंदा ऐ। उʼनें गलाया जे कैडेट अपने कम्मै ते बर्ताव कन्नै विविधता च एकता दी मिसाल पेश करदे न। उपराष्ट्रपति होरें आक्खेआ जे एनसीसी इʼनें कैडेटें गी राष्ट्रीय जागरूकता अभियानें दे राजदूत दे तौर पर कम्म करने लेई प्रेरित करदी ऐ ते सांस्कृतिक, धार्मिक ते भौगोलिक क्षेत्र च एकीकरण गी बढ़ावा देने आस्तै अग्गै बधांदी ऐ। इस मौके पर उपराष्ट्रपति होरें चित्तौड़गढ़ दे सैनिक स्कूल च अपने एनसीसी दिनें गी बी चेता करदे होई आक्खेआ जे इसदे कन्नै उंʼदे जीवन पर सकारात्मक असर पेआ। उपराष्ट्रपति होरें स्वच्छ भारत अभियान, डिजिटल लैन-देन, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ते पर्यावरणीय योगदान च एनसीसी कैडेट्स दी असरदार हिस्सेदारी दी सराहना कीती। उʼनें विश्वास जाहिर कीता जे एनसीसी कैडेट्स इस्सै उत्साह, जोश ते समर्पण कन्नै कम्म करदे रौंहगन, तां जे मुल्ख 2047 तगर सेही मायने च विकसित राष्ट्र बनी सकै। केन्द्रीय रिजर्व पुलस बल, सीआरपीएफ दी 137 बटालियन पासेआ जम्मू-कश्मीर दे उधमपुर जिʼले दे इक सरकारी हाई स्कूल च इक मुफ्त मैडिकल कैंप दा सरिस्ता कीता गेआ, जेह्दे च महिलाएं, बच्चें ते बजुर्गें सने खरी मती गिनतरी च लोकें हिस्सा लेआ। उधमपुर थमां साढ़े संवाददाता दी रिपोर्ट मूजब, सीआरपीएफ थमां माहिर डाक्टरें दी टीम नै लोकें गी मुफ्त जांच कीती ते लोड़मंदें गी जरूरी दवाइयां बी बंडियां। सिक्खें दे दसमें गुरु, गुरु गोविंद सिंह जी हुंदी जयंती प्रकाश पर्व गी समूलचे जम्मू खित्ते च बड़े गै धार्मिक श्रद्धा ते जोश कन्नै मनाया जाʼरदा ऐ। केन्द्र शासित प्रदेश च सब्बने गुरुद्वारें गी बड़े गै शैल सन्हाकड़े ढंगै सिर सजाया गेदा ऐ, जित्थै सिक्ख समुदाय दे लोक मती गिनतरी च शब्द कीर्तन ते अरदास करदे नजरी आए। संगत नै देस ते देशवासियें लेई बी प्रार्थना कीती। जम्मू च मुक्ख कार्यक्रम बीबी चांद कौर गुरुद्वारे च आयोजित होआ, जित्थै सैकड़ां बद्धे श्रद्धालुएं गुरुद्वारे च मत्था टेकेआ। इस मौके लंगर दा बी सरिस्ता कीता गेदा हा। जम्मू खित्ते च ठंडें दे बाद्धे कन्नै गै आम जनजीवन उप्पर खासा असर पवा करदा ऐ, की जे रातीं दे तापमान च 6 डिग्री सेल्सियस ते दिन दा तापमान 10 शा 12 डिग्री सेल्सियस दे बश्कार गै बने दा ऐ, जेह्ड़ा जे इʼनें दिनें सामान्य तापमान कोला 5 डिग्री हेठ ऐ। खित्ते च मौसम खुश्क ते घने कोहरे करी हवाई डुआरियां, रेल ते शिड़की यातायात उप्पर बी खरा मता असर पेआ ऐ। मौसम विभाग नै आक्खेआ जे कश्मीर दियें मतियें उच्चियें धारें पर हल्की बर्फबारी होई सकदी ऐ। तुआईं सीत गी दिक्खदे होई जम्मू स्कूली शिक्षा निदेशालय नै कल्लै तोड़ी छुट्टियें गी पैह्ले गै बधाई दित्ता ऐ। केन्द्र शासित प्रदेश प्रशासन नै बी प्रशासनिक सचिवें गी समूलचे जम्मू-कश्मीर च जनता दरबार लाने लेई निर्देश दित्ते न। केन्द्र शासित प्रदेश प्रशासन इक आदेश जारी करदे होई प्रशासनिक सचिवें लेई जनता मुतल्लक कार्यक्रम जारी कीता, जिस च केन्द्र शासित प्रदेश जम्मू-कश्मीर दे जिʼला मुख्यालयें च एह् दरबार लाए जाने दे निर्देश जारी कीते गे न, जेह्ड़ा जे 23 जनवरी तोड़ी लगङन। इस बैठक च 11 ते 21 जनवरी गी जम्मू ते श्रीनगर च माली आयुक्त ते अतिरिक्त मुक्ख सचिव होर मौजूद रौंहगन। अखीर च खास-खास खबरां इक बारी परतियै। सरकार नै लगभग 4800 करोड़ रपें दी पृथ्वी विज्ञान योजना गी मंजूरी दित्ती। पुलस महानिदेशकें ते महानिरीक्षकें दा अखिल भारतीय सम्मेलन जयपुर च शुरू। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी होर 8 जनवरी गी विकसित भारत संकल्प यात्रा दे लाभार्थियें कन्नै गल्लबात करङन। सरकारै आक्खेआ जे अजें तगर 91 कोयला खदानें दी नीलामी सफलतापूर्वक कीती गेई ऐ। नीलामी कीती गेदी खदानें सुआं उत्पादन कन्नै 33,000 करोड़ रपें सुआं मते दा सालाना राजस्व हासल होने दी मेद ऐ। ते उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ होरें दिल्ली कैंट च एनसीसी गणतंत्र दिवस शिविर 2024 दा उद्घाटन कीता। एह्दे कन्नै गै खबरें दा बुलेटिन समाप्त होआ।